Uarharauaka. Kéndukuerina. A veces que kéndu. A veces me quizá más tarara en el hueso. No es kéndu. Chéndukueristi ia, a ver, úcheti ka derantku, me sia, nia, kétaki teni, me jukanduti, no más, no, porque sia. Ya. No, échalas, Tania. Échalas para Silvio. Se van a morir de coche, que chap, Radio Juchari Uinapekua 106.1 FM. Ka ima chango japani pámperaski, ima uinaperaski tata Silvio jingoni tata Paco, Francisco Manuel Rodríguez Huacuz, parte técnica, toro. Iásï na toro ia. Iásï na uésï ia. Iásï, no. Manacoria, na Jerez, hostia. José, ¿qué quiere decir? ¿Qué quiere? Está bien. Las pasamos. También, tata Rey, tata Rey. Concurso aquí, tata Rey. Para un premio especial para tata Rey. Dos. Ya, las corizas, ya. Ah, carajo, sí. Ya, las corizas, ya. Ya, las corizas. Kérame el chungo para la mata de guaguaco. Ísï k'amarhukuxati tsïma. Uésï jupintsti. Ando uésï juparhintsti. Javi, Javi. Diosï meiamu ia, Diosï meiamu ia, que voy a ir a más del pasado. Javi, no nos jupintsti. Ambe, dice, Javi, no nos jupintsti. Pasakukua jingoni ch'axantani. No te mueves. Diosï meiamu ia, Diosï meiamu ia, Diosï meiamu. Mintsïtantani, inde estonesï, mintsïtantani, sési jauaka. Inde mintsïta jinguni, sési sáni mintsïtantani ia. Ka nana uarhaparini, para que sánderu ménderu uéntani. Sési p'ikuarherantani ka ísï ménderu uéntani xanharani. K'ómentkirexenia, tsïma nana uarhari, para que mintsïtantani. Ióntkitiksï, tauarasï ambe arhach'akuani no, pero imani mirikurhisti ia. Pero ia, exe ia. Ka pasakukue, pasakukue, nana kúkorhekuarhu, uakaleruechani. Pasakukue ma, pasakukue ma, para que me ampare. Sési mintsïtantani tata k'eri. Nákisï mátia tata Adán, tata Tomás, enka materiali uarhaka, na arhikorheski inde? Arhikorhe, tsïtsïki sapichu. Flor chiquita. Ah, ísï kurhangunha karhiani tsïtsïki sapichu, no? Tsïtsïki sapichuni. Chiquita. Ah, chiquita. Chiquita, chiquita. Ya, chiquita. Pasakukue, pasakukue tsïmeni. Kútsani uéjpentskueri ia. Inde uandak'a, uandak'a, pero, pues ia. Pasakukue je, pasakukue je, kánekua tsïkueni. Exeaka ménderu tsïmeni ia, uarhari ka uakaleruechani. Ini kútsïni uandamekorhent'axati ia, María Churikono. Jesús keruaksï ménderu para que suelta para cuenta ménderu, pauani pauani, enga uandamekorhent'axati, para que no pakaraka. Por eso, sí, para que no mande, pauani pauani, ahorita comiendo. K'umanchekuarhent'axati jimini uandamekorhent'axati. K'umanchekuarhent'axati, kánekua tsïkueni. Iákini tiempo ka míatant'a'u ióni kanakono na jámaaka. Ixu ióni tiempo ka nira atarant'a'u ia purhini Jesús nárini jápsïni. Pámperi tono. Diosï meiamu ia, Diosï meiamu ia, ka ixuksï nierantasï ménderu tata Adán, tata Tomás, para orhetekua.